Kami jorong. Kami, guys, lagi mengungsi. Sementara air bersih. Sana udah kotor. Kade. Asam luah ikan ni. Pengungsi. Padahal keliwat. Ampun aku katu. Padinto lesok ne ida telu kali langkahna. Nda buh ne meruru sene peniang. Berkawan kutuk-kutuk peniang. Maneyas, Gwen? Maneyas? Tapi ini sih. Maneyas kan? Oke, merokok, oke, merokok ah. Oke, merokok, le, merokok ah. Udah mulai dengke. Mangan ni, na aku sui no le. Mangan. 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 Oh, tapi. Cuman aku, oh, lagi menjemur nih, gua udah kurang bende kan, ulang jemur ke, daging ke ya. Aku cibun ya. Sen ke harum ke nah. Ya, yang udah pergi ke akal jahit gua. Pakai sekrumit. Ya. Kita. Aku lo sekrumit paling yang nyata ini terus. Mulai ya. Memang eno nama tertahan lah ini. Lebih main daripada lae biasa. Entah, bergonding. Lae Ordi, Lae Kombih. Bergonding lae adi. Lae Ordi. Ade lo di sana toko bergonding lah. Lae kami. Kenapa? Lae kami kena di pera isi bergonding mengalir kan. Di sini tuh, ha? Entah, berhaji. Berhaji. Nah, yang kami sini yang aku berhaji. Menteri dah jarum nek, Tek. Ah, meribak celanaku, ah. Ya, angkat meribak dah, weh. Ih, sampah, melebel kamu. Ya, guys. Oke, guys. Berenang sambil berjalan. Oke, guys. Saya pun tak bisa berkata-kata, guys. Ini namanya mencari ikan yang modern. Oke, guys. Ini dia, guys. Guys, guys. Guys. Ya, guys. Lae Ulu Merah. Ya, guys. Berenang sambil. Oke, guys, ini jala, guys. Oke, guys, semakin mendalam. Guys, guys. Aduh, guys, guys. Waduh. Guys. Bodat nola ngo laus adi. Bodat. Bagak ti namona. Ini kamu yang pada dapat. Cari jalan. Naik mo kami babo makin. Pasti nggo mi bayangken menggirgir main. Kami paksaken. Mangan, guys. Mangan ia ni. Mangan ia. Mangan ia. Jadi gitu. Kita Pilot nih kata sih. Oke. Ah, sino, ya. Beras ni pisang tulak 500 kilo ti. Pantesan. Oh, pe idahi tong ija lah kan. Kan bilang. Mulai. Wala kali masuk nih. Tarik mulai tim bagi. Tarik nih, sayang. Cepat. Tolong, jangan. Tapi tengah sini loh. Hah? Sana.